Hello everyone, to itia Mon district te apni khan bi jani ase ki this time laga disasters to ekdam heavy ahi kena jaga jaga te bishi dukh pai ase de. To aji Naginimora te moikhan DC para lead kuri kena, KSU khan, alag alag leaders khan, ADCs khan sob ahishe. Ahi kena etu khan logor te moi KSU khan logor te eke logor te test kuri kena ahibole parishe. And apni khan ke information ekta di dibole mon thaka, Naginimora la rasta cut off hoi jaise. Why? Because etu rasta eneka pura bridge bi bhangi jai na, gari khan bi birabo napara hoi ase. Alag alag jaga te rasta bhangi ja tu moikhan etu updates dikhi kena ahi ase. Ahibole mon hua manu khan tu via Assam para hi, moikhan Tizit side para hi, tahan itia eneka birai ase. At the same time, jabole manu bi, Mon te jabole manu bi bishi dukh jaga te ase de koina janai di ase. Etu bridge to moi, I think two or three years back, etu laga updates ekta dise. Etu to bia hobole time hoise koi kena eneka ekta updates di kena bi banaisile. Hoile this time heavy flood ahi ja para to nodi dangor hoi kena to bridge to pura cut off kuri dise. Etia bosti manu etia birabo karne bamboo khan para banai kena eneka rakhi di ase de. Bitor etia screen te kuntu display kuri di ase, bishi danger ekta ase. Etia moi utha jaga to bitor para bhangi jai kena ase. And wall te yate support nathaka hoi jai ase, manu life karne bishi risk hoi ase. Aru etu bridge to ekta ase ki tahan koi hisab te lifeline ekta ase. Etu para hi sob bosti te connect kura, yate para hi Wakching te jabole ase koile. Aru Phom villages khan bishi manu yate para aha jawa kuri ase. Aru etia karne bishi mon dukh hua moikhan hunibole para ki ase koile, almost 80 percent students khan to yate Naginimora te puribole aha manu khan to through etu bridge para hi tai khan ahi kena puri ase. Summer vacation time ase, etia to vacation khotom hobole time hoi ase. Hoile bi bacha khan karne bishi risky, aru etu bridge te birai kena jabole bi ekta mon aram napa eneka hoi ase de koi kena. Etia bishi manu jani na thakibo. Hoile bi media platform te etu pongjai dibole mon ase ki higher authorities khan, higher up officials khan, apni khan etu to bishi concern kuri kena, bishi important di kena, kile koile lifeline ekta, hua para bishi mon dukh jaga te ase de koi kena, apni khan la opor te first etu updates kuri di ase. Etia moikhan laga student president tai khan, tai logor te olop details etu Naginimora te happen kura la olop jani jabo. Sister logor te ase, the president of Naginimora Student Union, I think, na. Etu laga opor te apni olop details koi dile bhal ase. Etu bridge kot kot te connect kuri ase. Aji etu situation etu eneka na banai kena jaise koile apni khan karne mon dukh kotha laga olop koi dibi koile ki kobo? Acha, etu rasta to Mon aro Longleng la connected lifeline bridge ase etu to. To etu bhangishe, etu etia repair kura nai koile to bacha khan, school pura bacha khan bishi dukh pabo. Kile koile to moikhan Naginimora te school pura la bacha khan to mostly etu Phom area pra aha bacha khan bishi ase. Out of 100, 80 percent to tahan la bacha khan hi ase. To etia etu banai dia nai koile to education system bi bishi affect hoi jabo na. To moi la humble request government te etu hi ase that etu bridge te olop major case karne loi kena phat repair kuri dile bhal na. Nohole to bacha khan quit kuri dibole chances bi bishi ase. So moi laga concern to khali main to etu bridge hi jaldi banai dile bhal. Moikhan la side pa to etu hi ase. Yes, ekta koi dibole mon ase. Etu lifeline ase koi ase apni khan. Etu rasta naloi kena moikhan Nagaland alag alag town te, Mon town te, kot kot te, Phom jaga te jabo koile dusra rasta ase nai? No, we don't have any other option. Actually, we have one. Ekta ase, hoile bi etu to already kiba nohoi, use kuru na pare na. Monsoon hoile to olop bi use kuru na pare. So, etu hi main thakisile ekta. To etia to moikhan to moikhan la district pa bi cut off hoi ja nishina hoi jaise. To etu hi main ase moikhan karne to. Acha, etia to etu cut off hoi jai ase, gari jabole napara hoi ase, etu kot pra birai ase, apni khan? Tizit side pra loile ase moikhan to. Assam pra jai kena ahi ase. Assam, Tizit koina chaile ase, nohole to alag to nai moikhan te. Acha, etu bi koi dibo yate utha time te yate alag alag damage hoise koi kena, landslide or flood pra bi bishi effect hoise koi ase. Kineka type te ase etu? Moikhan to etia koa nishina, Mon khan nishina, iman manu mura khan to nai. Hoile bi property wise saile to moikhan to bishi affected to ase. Aro kunba khan to nujor la ghor ba displace hoi ja khan bi bishi ase. To etu to Naginimora ke to moikhan to etia koa nishina, manu mura khan to nathaka pra iman serious to nadikhe. But we are also facing a very difficult time. So etia KU khan pra lead kurina aro administration side pra bi bishi sai ase. But still then we also need some focus from the government as well. Yes, thank you so much. Thank you. So guys, etia moikhan president pra koi dia nishina, bishi mon dukh situation ekta moikhan ke log pai ase ki etu rasta he ase moikhan lifeline la rasta ekta. Whereas yate Longleng te connect kuri many villages, Phom villages khan, aru yate para he moikhan Mon town te jabo koile, program te hobi, kam te hobi, etia yate khorai kena thaka students khan jabo koile bi etu jaga para he takhan bira laga ase. Aji bishi danger zone ekta te hoi jaise ki etu wall khan moi niche laga photos and videos dikhai di ase. Etu aro bi bhangibole high chance ase, etia bhangi jabole ase. Etu karne to etu jaga te jaldi focus kurise koile to bishi bhal hobole ekta ase and bishi risk te ase koi kena apni khan la opor te etu updates kuri di ase. Yes, so risky guys. See, upai nai. Lifeline hua karne birai ase hoile bi life karne etu bishi risk ekta te hoi jai ase. See. Yate uthibole tak bi bhoi lagi ase de guys. This is the condition that we are witnessing right now. See, kha lua. Yate pura alag hoi jaise to. Yate pura bhangi jaise to na, bhangi jabo para. Eku kuribo napare. Gari khan loi kena anibo napare. Adha te bhangi jai na ase etu. Khor khorai ase. Acha. Khorai ase didi. Acha, acha. Aste jabi de. Bishi danger ase. See, this is the condition, guys. Yate manu para he bridge banai di kena, bamboo para banai ase. Yate pura adha hoi jaise de. Ena hoi jai na ase. And wall de alag hoi ja. Sabi to, tate thaka laga ase to. Etu rusi ekta para hang kuri ase neki. So risky. See, this is the condition. Etu loha khan sob yate para giri ja laga ase de, bridge karne thaka laga na. So guys, moikhan etia DC para shuru kurise, charity laga kiman needs manu khan and completely sweep away enika thaka khan flood victims khan para shuru kurise. Enika kuri kena Mon te alag alag jaga te birai ase. Apni khan aha laga updates di kena ahi ase. Aji Naganimora te pongji ase. Naganimora te bi moikhan main headquarter te manu life bishi jia and bishi enika hoi jabo para to jaga jaga te moikhan dikhibo pari ase. Hoile bi side side te bishi dukh pa khan etu moikhan dikhi na ahi ase. Etu karne tahan la hat te moikhan student union khan la hat te moikhan la side para chutu ekta envelope hoile bi tahan la hat te sobse dukh wala ke etu dibo karne etu tu ase de. Eman bi nai, etu yate direct nai likhi na ase from Konyak YouTubers. To YouTubers khan la side pra etu victim khan logot te eki logot te kotha laga ekta dikha bole enika yate 15,000 takhan hat te rakhi di ase de koi kena etu koi di ase. Thank you. Oi. So sir, moikhan DC sir yate kuntu bridge bhangi jai na ase, Naganimora te tate pongji na ase. So sir, yate bishi busi laga lifeline takan cut off kura, and especially students khan 80 percent to tate phali ase koi ase. To bishi danger ekta te hoi jai ase, department side pra kinika take up kuri na jabole bhabna koi ase. You see, nature laga fury to moikhan kun bi predict kuribo napare, aro kun bi block kuribo napare. But it's so unfortunate that ekdam students khan laga, tai khan laga lifeline going to school to affect hoi kena ase. That's so unfortunate. But we'll work on it. We'll write to the concerned department to, you know, immediately restore the lifeline of the students, those who are going to school. So, etu nimite moikhan bi para ta koshish kuribo. Moikhan bishi hope ase with our dynamic leader, our honorable Chief Minister. Tai bi ekdam concern ase moikhan laga district karne. So, things will be okay, but we just need to wait for some time. Etia immediately, we are not a magician that immediately etu ekta wave kuribo aro hoi jabo laga. It takes time, but till such time, I think the community should bear with us. Thank you, sir. Thank you. So guys, Naganimora te ase de, etu ghor thaki thaka pura pani para loi jai kena, etia to ghor nathaka nishina he hoi ja laga jaga ekta ami khan opor te dikhai di ase de. So sorry to see this. Another one. Fan para bon kuri di kena na. Oh, right. Ghor thaka ase de, Naganimora. Bhitor para jabi. Kiba hobo pare nai, sob saman to sabi, etu ghor thaka ase. See? Everything damage. Naganimora. Bahar te bohi ase. Dada, eku saman bachibole parise nai? Saman to pura pani flood hoi kena bishi bhag to loi jaise, loi jana olop olop lobole parise. Family ase apni? Family ase. Kiman yate family thaka ase apni khan la compound te? Compound te to tinta family thakisile. Tinta family? Hoi. Kiman ghor biya korise, sob biya korise? Sob biya korise, tinta ghor bi. Bacha khan ase nai? Bacha khan ase. Books khan bi sob hari jaise bole etia toh. Hoi, hoi. Sa manu khan te ki madad mangibo apni? Ekta etu ghor mane etia manu khan ekta duita ke mati kena olop olop bonai ase. Bhabna nohobo etu bi. Aro kun kun paribo, tahan madad kuribo ghor. Thank you de. Ghor eneka kurina bohi ase de, guys. No place to stay, so only maika ghor is there, shelter karne. Guys, yate kali bira laga journey eki logote moikhan birai thakishe, etu karne short te enika sum up kuri di ase. Moikhan administration DC para lead kuri kena SP, CMO, aro alag ADCs khan sob thakishe, eneka thaki kena civil society side pra moikhan KSU, eneka president pra lead kuri kena moikhan eki logote birai kena, kuntu victimize kuri kena, dukh pai kena thaka laga jaga te visit kuri kena ahishe koina ami khan opor te etu screen te dikhai dia photos khan tu etu khan ase. First te moikhan Naganimora te jaise, Naganimora te jai kena kuntu bridge age te moi koi kena aha laga etu jaga te visit thakishe. Age te moikhan DC sir pra bi etu la opor te jaldi kam kuribole etu la opor te toh try kuribo laga ekta ase koi kena moikhan hope hobole kotha ekta enika kowa toh ami khan ke dikhai dise. At the same time, tate ex gratia khan mori kena ja manu khan ke dia alag and victimize kuri kena jokhom pai kena bishi serious hua khan te alag alag enika dia moikhan dikhibole pari ase. Aro kuntu etu CSOs, moikhan Konyak CSOs khan, tahan la side pra bi ex gratia dia moikhan dikhibole pari ase koi kena viewers khan la opor te etu janai di ase. Not only that, moikhan Naganimora te enika bohi kena meeting loi kena etu jaga te spot bira bishi te khora tu moikhan Sivasagar te jaise. Sivasagar te ja tu jai kena as a neighboring state, Sivasagar la DC ke log paise, DC ke log pai kena tai khan la opor te bi envelope moikhan la DC sir pra hand over kura time thakishe koi kena apni khan la opor te koi di ase. Etu pra aro ghurai kena ja tu moikhan Tizit te rukhise, Tizit te rukhi na moikhan ADC office te tate meeting ekta and awareness khan di kena kali kusum karne kinika enika disaster, natural disaster ahishe koile kinika moikhan prepare kurina pabo lage, etu khan laga guideline khan disaster pra encourage kura bi thakishe. And ajikali enika situation ekta te bimar simar bishi olabole chance ase, etu karne para tak nichu nichu healthy rakhibo karne etu tai la side pra advice. At the same time, age te dia nisina ex gratia tahan la side pra ki dibole ase etu khan hand over kuri kena aro CSOs khan side pra bi enika kuri kena program toh end up hoise de, koi kena kali bira laga updates, every video clip na loile bi apni khan ke, kind of witness, apni khan opor te photos khan dikhai di kena enika kuri ase de, koi kena janai di ase. Kali bira majot ekdam mon dukh laga koi dibole mon thaka toh number one point de, moikhan bishi dukh ase, moikhan etu first time experience ekta hoi kena. Hoile bi Assam te sai jaise koile bishi aru mon dukh dikhi ase de. Like completely flood hoi kena tahan toh pani pra ghor pura lui ja pura mihin hoi jai kena etia toh bahar te tirpan pra hi chauka banai, room bi etu chauka bi ena banai na rasta pura enika type te na ekdam morom dikhi ase. And saman khan toh like movie khan te war hua bishi te ki dikhi ase na enika la types te saman khan ghor te pura pani pra hi bijai di kena. Aru gunda tu ki kobo, eneka la type na bishi mon dukh de. Aru tate alag alag manu khan, donors khan ahi kena pani bottle khan, agar batti hoile bi etu khan bi bhag kuri kena kha lo, bhag kura alag alag NGOs khan, tahan la side pra, government pra hobi, kot kot jaga pra eneka ahi kena eneka dikha time de moikhan dukh ase ni bhabna kurise, hoile bi moikhan la neighboring state Assam khan bishi dukh pai ase de koina nichu para hisab te moikhan bi tahan karne bi madad kuribo lage. At the same time, personally bishi dangor yad kura ekta ase koina mon dukh laga etu ekta koi di ase. Koina kali la updates moikhan bira laga, at the same time tate pongcha laga. Last but not the least, etu koi diu mon, Naganimora la bridge, lifeline road ase, etu bhangi ja to moikhan dikhi na bishi mon dukh lagise. Etia tate bridge te kun birai ase, mon aram pra bira nohoi, lifeline hoa pra jabole olai. Etu karne age te koa nisna sob bosti te connect kura etui rasta ase, Mon pongji bole etui rasta ase. Phom side te moikhan Longleng te kot kot te pongji bole etu tu completely cut off hoise. Etia bamboo pra bona tu bishi risky and students khan karne bishi tension, aru vacation khatam hoi ase, tate pra aha jawa kuri thaka time te by chance pra collapse kuri jai kena manu life jaise bole ki hobo koina bishi tension bi bhabna kurise koina viewers khan laga opor te etu koi di ase. Thank you so much for watching. Updates eneka one after another updates eneka ahi jabole ase. Kindly support by like, subscribe and share so that apni khan important updates pai thakibo karne koi kena eki logote mili kena nichu line pra moikhan dunia banabole try kuribo koi kena viewers khan la opor janai di ase.